Na mawu ba nono, mawu ma mboto rau de rahi. Ti loa ti na tuta, fiki ku rahi ma ka'iha mpoa pa iu. Amangadi susa, amasidi susa, amarai ngge'e mpa susa. Kone mu nangi ora rahi, mada watidu wa'uku uru. Ti loa la tuta we, fiki kai apa bai we. Ala ke, tuntara ka, kone mu lao labo banci makalai e. Duha rau ja. Samangi kakila. Halo guys, kemarin kita syuting satu film aja. Wale. Wake jae. Hari ini juga kita syuting lagi film, dua lagi, mungkin tiga. Hah? Ede ka pinggir kem nahu re. Tau puta woha-woha ro ede nggomi di kengge puta nahu. Mada ti dau ku di rahi dou. Ku wa'ura tira ne'e angi labo rahi dou e. Wunga wara piti pa ne'ena labo mada. Ira mode de mode, nawasu ku wa'ura moda. Ku tira-tira wali ne'e angi labo rahi dou. Mada. Ita kira ini. Umi mada ita. Wow, ada rawi ita aka. Ita pa mancara, mada mancara. Ai, anda kasapa mu dula ita e. Irae rahi. Ita kira kayak dulamu. Lela mahal apa ita? Da maja, isi dana, rai awa ke. Haikal, ti loa. Haikal! Jokem no. Haikal. Rupa kapi ki mese 5.000 rupiah ake. Dalam 2 minggu. Be piti dua la weli. 5.000 tahun nih belanja. Wara mbei ulumu 2.000. Ita ke da maja. Oe. Ti kawara na mbeina ita, 5.000. Papa Ranto. Aka, turu hafa nggomi ma mbei ntiri la Dulse re. Turu hafa, rahi e, Papa Ranto, ira laomu ita, rahi. Wara kone sarede. Irae, wara nefa kone mbeimu mada piti. Berarti ita ke wara main. Ita ke wara siwe makalai pala ita ke, abi. Irae, abi. Kandake jamu mada, rahi. Ita ke, ina amba nahu wali. Pepni mbeina nahu. 2.000, rahi e. 2.000. De, 2.000 mbeimu piti, Haikal. Dua ribu. 1.000 wali 2.000 kan, de. Oh, wara sisana. Ake kurahin de. Hai guys, hari ini kita syuting lagi ya. Double film. Ma'a spesial. De Iwe Official. Dulse Lara Bontong Official. Irae, kombi la Rah na weha pitina anu kombi ka. Wara nconggona ro? Iyo, la Rahmi. Oh, iyo, na lao weha pitina kombi ka. Rahmi, oe Rue. Rue ka ra tani weki si. Aina weina de. Rahina ka. Sia aka ka tani weki. Aina rahina ede de. Berpaling ke ita na de. Iyo. Na lasan tau aka Dulse si. Ma na'e loko weina. De, ncara rau ba rahina ede. Ko pa, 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 sampe si mbocu si. Inae, mana simbur sanggilo di paha. Rahmi. Ncara wa'u ja ba rahina pa, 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 sampe si mbocu. No ade, no ade Dulse. Rahina aka, karena wa'a lao tentu aka uma Dulse. Sekali ake si, kurak ya kunate itu. Ka colana nconggo. Sabune si nconggo? 75. Tambah weha la Dafa, 5.000. Lain. Au sabune? 100 sabune. Hah? 5.000. De ma uluna ede re. Pipo ra, ede wa'a ke buku re, catat ku nconggo dou. Masih berani rau. Dede per pehe hafa ma ba kai mada ita e. Amu bukumu. Caru ja fo'o Ruma e, pala irae Ruma e. Saba, saba wa'u. Ya, ricu re, lao ne'e tambah ku lowi e. Sabune si di balik? 25 ni. Au. Fokoto kali di romo kande nai. Ngoa da si ko awina ndede si. Apa lu di ngoa, lao landamu? Nai si. Kirim japu pesan ru'u mantan dei dou ma rese, ma mbuipu ganggu rero mori dou. Ricu. Kata-kata ndede. Kata-kata untuk bade ku ni. Ti bade. Au na badena FB mada ake. Ya iyalah. Mada dua sekali ake ke mu dei selemu ma'a. Masalah kehidupan manusia di dunia ini. Iya. Atau masyarakat yang ribet, sok tahu. Ribet. Ribet nggahi mada kande. Nah. Kaca ribe. Ndede ma so so tau. Ndede si urusan rumah tangga dou, ndede si. De ma dro film pede de tentang mone ma mboto wei. Mone ma mboto wei ede. Cok, de. Ndadi mone. De la Dilang ni. La ma cocok re la salah sih, cak. De, kori wa ke sua. Iyo. De mada de la Baya, mada ke ma wei kento ba rahina. Ndede. De mantan rahina ede pede la Hawasa de. Na so so tau ku urusan rumah tangga mada labo rahin sia ede. Iya, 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 iya. Sedangkan sia ede de, na wa'ura wi'i ba rahina. Ndede ku. Ndede ku. Mpoi pane na bade sia keluar masuk piti mbei ba rahina de ni. Iyo, sedangkan mada kan ra weina, ndede. Iyo, sia re hanya, sia kan ra ponga ba rahina kan, ndede. Ndede. Hanya mada kan wati bahagia tantu ku ni, ba gara-gara sia ede de ni. Ngau teror sia ede de. Pa ganggu au ncau kombi. Ndede pede. De aina pea sia ede de, da ba mawu na urusan mada ede pede de. La Hawasa ede de, ba mawu na urusan rumah tangga mada de. Aina sia de, nono na nate. Kok doe, ndede. Au hanu ka, au dari katuntu ade. Katuntu ade na, iyo, hianana, ne'eku batu wali harta mantan rahi. Iyo, rahin ede de, ba ra raka sama labo mada ake ku, ndede ku la Hawasa de. Ne para tero nono na nate. Iyo kono. Ni, ndede ku. Pala wati made la lalon. Oh. Diselamatkan ba keluargana. Iya, iya, iya. Nggori ede de, raka ngampu na di la Baya. Mas! Ndede. Mau ke dae? Ndede. Ambil air minum lewat situ. Naik lewat sini, Mas. Itu ada tempat naiknya. Mboto-mboto kangampu ta Baya e. Nahu su'ujo poda nahu dosa ku di nggomi nahu. Nggomi kan ma uru ana nahu, ma uru rahi mantan rahi nahu. Bahkan ana rahi nahu wa'u, ana, bahkan ana nahu di uru ba nggomi. Hiana ku ba nahu nggomi. Ire tero pu wo'o mu Dulce, say hello pu di Pak Tentara ke Nurdin Udin ke. Halo, Pak Nurdin. Ndede, aina ndede. De ku ngampu ku nggomi ni Hawasa. Ndede, makanya nggomi re, wa'u si re weha ba nahu rahim de. Bersyukur jaku, syukur wara la Baya ma kamoti mu rahim ake, labo ana nggomi. Ma uru ana nggomi. Ana nggomi ede, ndede ku, Hawasa e. Terima kasih ba nahu. Ndede ku. Ange ndede taho ni. Ndede, pramaya de taho ku ni taho pa asa. Ya, ade. Oh, ya, ade. Pramana ya kan, teh, ya, ade, romo ni. Ndede ku. Linca ipi Ibu Dulce. Pare ede. Malam istri soleha, saya tetap kani jilbab ke. Ya. Si wese, mone awa. Si wese, mone awa. Ndede si. Ibu Nia, nggori ede mai la sede. Ede. Wajo, wajo, wajo. Mai la kala sia. Hosa. Mpa au ncau nggomi ke. De bune, au ku pete kai mai nggomi ake. Asi mai nahu ake ke. Ku mai ara uma nggomi. De, au ku tujuan. De bune ta si penampilan nahu ake. De gaga ni, makanya tiwa'u raka ba wei, ba nggomi ede. Ba wei ulu rahi nahu. Nahu ku wara gaga si. Ede ku mai pamer nahu di nggomi de. Ba nggomi ma hiana de, nahu ku mai pamer lalo mpa. Ede. Kodo. Au ku ra matete rombo om de. Ndede si Hawasa. Ndede. Nahu ke ku weha kosmeti rau ku. Ndede. Poda pa karedi nahu ke. Wati nconggo baro-baro rero ku sabua pa hi'i. Ndede. Da wara jambere ra babaka di mawa amo Dulce. Syuting, iyo. Penconggo. Nggori ede de. Iya, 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 iya. Si mai, mai, mai si ede de. Biasa apa nggak hijab? Eh, Hawasa, nggomi ke, eda kala honggo dou de karahi. Bule, bule ne'e karahi bule nggomi nggahi madan. Ne eda karahi dou ma nggahi-nggahi. Ka Kamar. La Nurdin. Ne. Pe wa au kiri ta ko pel Dulce ita re, ku cerita de ni Dulce. Hanu, ne'e karahi bule, bule nggomi ede nggahi ku. Karahi, karahi, karahi. Karahi bule ba eda ma kala honggo dou. Nih. Nih. Kau japu bahasa Inggris, Dulce. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Nah, kon, be si ruem. Nah, kone loa. Nah, kau ku da karahi dou bara dou Inggris. Da, baca, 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 baca. Nah, kalau bahasa Inggris. Baca bahasa Inggris. Good morning, good morning. Bocor noi, bocor noi. Au nggomi. Di loa mu nggomi. De kan nggomi kan. Nggomi ke. Mu iu si weki na ete bere ra Hawasa e, ana mpa karahi bule. De mu nuntu sakodi ndede, sa finta fela bune mada. Wa'ura ka bahasa Inggris, ire, ire, ire. Ibu Nia. Wara-wara si sister baba mada doho Ibu Nia. Aka, ese dei ka dei uma ka. Pura si ake. Ake rahi to'i walim ke. Ke rahi to'i. Eh, manis. Kene ke rahi janda de. Ire, ire, ire. Ntau la Dulse. Aun kombi. Aun congona. Piso, piso. Wara ake piso, ke piso. Ya, korek ke. Lupa kane rau piso ni Dulse. Dulse ti cauwani na piso. Piso mpongo nggahi. Ede mpongo au dua raan. Asmawati Asengke, sangat menghibur kami yang ada di rantauan NTT. Oke, salam, say hello di Asmawati. Asmawati Mato NTT. Dari NTT. Ya, mengobati rinduku pada kampung halaman. Wa'ura final wocor noi re. Ire, bahasa Inggris. Maklum rahi bule, bule tabe, dou tabe, bule rahim. Se bule ni tangan kai pa bule-bule rahi lawa sa ede de ni. Oh. Ternyata dou kampo. Kampo si bule luar negeri, ba kala honggo dou. Wah, bahasa Inggris ja pu ita re. De pala si bule, kala mpa honggo na ni. Iyo, bahasa Inggris. Kata dia serara lalo na ho. Kacei ita re. Bune, au ede dei ara mai wa'a mesina re restu. Restu si ma tenggo ka be wa'u ja. Kalau dia nanti bune, kalau sampro fare ake. Kalau sampro fare ake, kalau syuting di film, saya kalau pas film. Iyo ra. Dah. Dadah. Dula kai bune. Mau ke amba, siwe halo sampro fare wa'u ka, wara sabura la fare. Bala bura atau kala? Buran ma ka kore. Au si? Ana kai warga doho. Wara sabura ro'o doho ede. E ko chonda ke hai ka. Wati kau na lao ita pake kasing de. Nggomi ke. Nggara ne'e si nahu de, ana cili ku ji Honda nggomi de. Cerita Hai, guys, la Dulse ke wara saringu na. Wow, deken-deken na. Ringu au re. Nggahi ringu di wei. Ndaka ro, mu ku rahi ma da wara pemasukan. Nggahi ku ringu dou siwe. Iya, iya, iya. Ede si. Ake rahi ke nika de paha ba dou siwe lokon. De da maja e rahi e. Ba paha mata ka ha mama ita de. Hai Dulse, gimana kabar? Alhamdulillah, sehat-sehat saja. Lahai ka kena ake ku ringun, hontam la Dulse. Ire, de, tepo asa la Dulse. Ire, kamaci asa sundi e. Ringu, au si. 10. Memang 10 romo di, wara anu romo kande. Dou ma wa'a kai Honda rau sandete pa kande. 500 lagi. Iya. Tiwara 1.000 na, itu 500. Ana weha harap untung 500. 2.000, mana? Iya, au ni. Seribu lima. Lain. 2.000 di sia. 500 pemelos. Gimana kabar Mbak Nia juga? Alhamdulillah baik. Iya ra. 10 seribu lima. 10 seribu nih. Kilo. Itu kan 2.000 asal. La Ara, dadah, say hello. Halo. Hai semuanya. Dadah. Pulang ini kita, Mone e, siwem. Nah, pulang ini kita pergi ke sawah, semprot padi. Kapae ja ku pehe sawah re. Sawah. Sawah. Sawah re kacemu sa noto itu. Ya, iya, sawah. Oh, iya ora. Ke sawah. Terus kita semprot padi, terus mandi, terus kita ke lokasi syuting. Oke, dadah.